Nyob zoo, hnub no yuav los piav neeg rau nej tau saib dua lawm thiab nawb. Txawm hais tias yuav piav zoo li cas los es thov qiv nej ib lub sij hawm me me npaum li rau xya nas this los saib ib me pliag, yog tias nej saib tas nej nyiam no los nej ho pab tsa ntiv tes rau kuv kom kuv muaj siab txhais rau nej tau saib thiab nawb. Txawm nkag mus rau tus dej hiav txwv nyob rau hauv qab hauv no, pom tej ntxhuab thiab tej nroj mas nim nyob zom zaws nyob rau hauv qab pas dej thiab nws kuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Thaj chaw ntawm no yog thaj chaw uas Paj Dub nws nyob. Lub sij hawm ntawm no Paj Dub nws kuj rau rau siab txheem nws cov txuj ci khawv koob kawg nkaus li thiab. Qhov nws ua npaum no tsis yog txhawm dab tsi, txhawm qhov uas yuav txheem kom cov txuj ci khawv koob no muaj zog es thiaj li tau mus ntsib tus huab tais Nuj Sua xwb. Thaum ib txoj kev hlub npuag ib tug tib neeg lub qhov muag lawm mas, txawm tias tus tib neeg ntawd yuav ua phem npaum li cas rau yus los yus yeej tseem hlub thiab tsis hnov qab nws mus li. Kuj zoo nkaus li ib yam li Paj Dub thiab. Thaum uas Paj Dub tab tom txheem ntawm no ces nws txawm tawm ib co txuj ci khawv koob xim dab daj nyob rau ntawm no thiab yom, ces nws thiaj li tau muab ob sab tes coj los ua li no, tsis paub tias nws ua dab tsi li thiab, tab sis mas peb saib mus na. Lub sij hawm uas thaum Paj Dub nws tab tom txheem li no xwb ces ib pliag zoj xwb txawm pom ib co hluav taws uas ci ncaj thuav nyob rau ntawm no lawm thiab. Kuj tsis paub hais tias Paj Dub nws yuav ua li no phwj dab tsi, tab sis mas tos nco xwb ces nws txawm muab cov hluav taws ntawd txheev ces thiaj li tau ya mus ntawm nws lawm. Thaum nws ua li ntawd tas mas kuj yog hais tias ua rau nws zoo siab hlo thiab txaus siab tshaj plaws li thiab. Tsis paub hais tias lub sij hawm ntawd nws tab tom xav dab tsi. Thaum no Nas nws tab tom los los ntawm no, nws txawm nqa tau ib co txiv hmab txiv ntoo ces Noog nws thiaj li tau los tso ncauj hais rau Nas hais tias, twb yog hais tias Yawg Chiv Keeb thiab Yawg Zaj Laug Ntsuab nkawd xav ntsib koj na. Nas thiaj li tau nug hais tias, muaj teeb meem dab tsi? Noog nws txawm hais tias, yog koj xav paub ces koj mus ntsib nkawd koj yeej paub lawm. Nas hais tias, tab sis mas cov txiv hmab txiv ntoo no ne, kuv tab tom yuav nqa mus rau Paj Dub noj hos. Noog hais tias, kuj muab tso tej ntawd xwb los pob, ces kav tsij mus tsuag tsuag rau kuv. Yawg Zaj Laug Ntsuab nws thiaj li tau tso ncauj hais tias, zoo li cas xwb? Ntu no puas yog hais tias Paj Dub nws tab tom npaj yuav ua dab tsi? Nas thiaj li tau teb hais tias, ntu no ces Paj Dub nws nyob li nyob lawm xwb os, twb tsis tau mus ua dab tsi li. Yawg Chiv Keeb npau taws nws thiaj li tau hais tias, koj dag xwb, Paj Dub nws tsis lam yuav nyob zoo npaum li ntawd. Paj Dawb thiaj li tau tso ncauj hais tias, yog lawm, vim hais tias Paj Dub nws yog ib tug neeg uas xav tau yam dab tsi ces yuav tsum ua kom tau xwb, yog tsis tau ces nws yeej tsis tsum. Nas thiaj tau hais tias, ab, cas nej mas yuav hais cuag li ko thiab lauj? Noog hais tias, yog koj muaj dab tsi ces kav tsij qhia peb los mas Nas, es Yawg Chiv Keeb thiab Yawg Zaj Laug Ntsuab lawv thiaj li pab tau peb. Yog hais tias muaj ib qho teeb meem dab tsi tshwm sim ces nkawd thiaj li tau yog tus dawb. Paj Dawb txawm hais tias, seb koj puas xav mag kuv cov txuj ci xwb mas, yog hais tias koj xav khwv npho ces koj kav tsij tsis qhia na. Thaum uas Paj Dawb khub li ntawd ces Nas kuj tsis pom qab yuav ua li cas lawm thiab. Lub sij hawm no Nas nws thiaj li tau los txog ntawm no, nws thiaj li tau muab qhov txiv hmab txiv ntoo coj los cia ntawm no. Ces Paj Dub nws thiaj li tau hu Nas ib suab, Nas thiaj li tig mus ntsia. Paj Dub nws thiaj li tau taug kev los zaum ntawm lub rooj ntawd, nws thiaj li tau tso ncauj hais tias, ua cas koj yuav mus ntev ua luaj, koj puas paub hais tias kuv twb tshaib li tshaib plab lawm xwb, twb tshuav muab koj nqos lawm xwb no tsis paub los? Nas thiaj li tau teb hais tias, kuv thov txim os, twb yog hais tias saum qhuab es tsis tshua muaj txiv hmab txiv ntoo ntxim qab, kuv thiaj li tau mus nrhiav nyuag deb zog lawm xwb. Paj Dub nws kuj tsis hais dab tsi ntau, nws tsuas hais tias, yog li ntawd ces lwm zaus koj kav tsij mus nrhiav kom ceev li ceev tau rau kuv na. Nas thiaj li tau teb tus tab tab thiab ntshai tias, aw, ua li ntawd los mas. Paj Dub hais tias, koj puas paub lub sij hawm no nws yog lub sij hawm uas kuv los nyob so thiab txheem kuv cov txuj ci khawv koob, yog li ntawd ces yam uas kuv xub noj nws yog txiv hmab txiv ntoo tsis yog nqaij, yog li ntawd koj yuav tsum nkag siab kuv thiab. Thaum nws hais li ntawd tas ces nws thiaj li tau muab cov txiv hmab txiv ntoo ntawd coj los noj lawm. Lub sij hawm no Nas kuj ntshai kawg nkaus li thiab ntshai tsam nws paub. Yawg Chiv Keeb thiaj li tau hais tias, txog koj lub zim txwv lawm uas koj yuav tau mus tawm tiv thaiv koj tus niam hluas Paj Dub. Paj Dawb hais tias, aw, kuv yeej paub kawg os tij laug. Yawg Zaj Laug Ntsuab hais tias, maj mam raws nws mus xwb na, tsis txhob ua kom nws paub hais tias koj tab tom soj ntsuam nws qab no es peb thiaj li tsis phom sij. Paj Dawb hais tias, aw, ua li ntawd ces lawv thiaj li tau hawm. Yawg Chiv Keeb hais tias, ua dab tsi yuav tsum xyuam xim thiab na. Thaum hais li ntawd tas ces Paj Dawb thiab Nas nkawd thiaj li tau mus lawm. Lub sij hawm no los Yawg Zaj Laug Ntsuab nws yeej tsis paub hais tias yuav ua li cas li lawm thiab, vim hais tias txog caij txog nyoog ces nws yeej yuav tsum tau txog caij txog nyoog, yus yeej yuav tsum mus hloov tsis tau li. Nyob ntawm lub vaj loog Plab Moos Kum ntawm no, xws li tus huab tais nws kuj rau rau siab saib ntawv kawg nkaus li thiab, nws txawm muab qhov ntawv no coj los nyeem mus nyeem los, tab sis mas ib pliag zoj xwb txawm pom ib co hluav taws uas kub kub nws kawg nkaus li thiab. Nws kuj tsis paub hais tias yog vim li cas cov hauv kub kub thiab ntais ntais nws kawg nkaus li, ua rau nws tsis paub nyob li. Thaum no nws saib saib ntawv sov dhau li lawm ces nws thiaj li tsis saib lawm, nws thiaj tau muab qhov ntawv ntawd cia, nws txawm tsa ncauj hais tias, eb, ua cas ho kub kuv tag npaum li no ne? Lub sij hawm no tub huab tais nws lub paj hlwb thiaj li tau xav mus txog qhov uas dej tsaws tsag thiab tsis tas li ntawd los tseem yog lub roob lub hav thiab ib lub hav dej ntxhee yees thiab txias zias xwb. Thaum no mas tub huab tais nws hnov hais tias muaj muab nws lub paj hlwb kawg nkaus li thiab, tab sis mas ib pliag zog ces cov niag ntawv kub kub ntawd thiaj li tau pawv mus lawm. Qhov uas tub huab tais zoo li no ces twb vim yog Paj Dub nws tau txheem nws cov txuj ci khawv koob. Nej puas nco qab lawm puag ta nws tab tom ua dab tsi? Twb yog nws txheem cov txuj ci khawv koob uas hluav taws ntawd los rau tub huab tais xwb ntag. Lub sij hawm no Paj Dib nws thiaj li tau tuaj, nws txawm hais tias, tub huab tais. Nuj Sua txawm hais tias, au, Paj Dib, koj muaj dab tsi os? Ces Paj Dib txawm ua lub ntsej muag luag ntxhi thiaj li tau maj mam los zaum ntawm tub huab tais hauv ntej, nws txawm muab cia ntawd, nws txawm tsa ncauj hais tias, au, twb yog hais tias kuv nqa qhov paj no tuaj rau koj seb koj ho puas nyiam li cas na tub huab tais, vim hais tias kuv rau siab ua heev li mam li tau hov. Tub huab tais Nuj Sua thiaj li tau hais tias, au los, li ntawd thiab puas yog, ces muab los rau kuv saib seb. Ces Paj Dib nws thiaj li tau muab tsob paj uas nws nqa tuaj ntawd cev rau tub huab tais. Nws txawm hais tias, tub huab tais, zoo nkauj tshaj plaws li, koj sim saib me seb koj puas nyiam li cas thiab. Thaum no tub huab tais thiaj li tau hais tias, au, yog li ntawd ces ua tsaug koj ntau ntau. Thaum uas tub huab tais txais kiag ntawd ces Paj Dib nws thiaj li tau muab nws sab tes los tuav kiag tub huab tais sab tes kiag thiab ntag. Tab sis mas tub huab tais nws tsis nyiam, nws thiaj li tau chua kiag tsob paj ntawd mus lawm. Nuj Sua thiaj li tau tsa ncauj hais tias, au, koj mas txawj kho paj kawg nkaus li, ua rau cov paj no zoo nkauj tshaj plaws li thiab os. Paj Dib nws thiaj li tau hais tias, yog li ntawd puas yog tub huab tais, ua tsaug ntau ntau nawb. Yog li es koj ho puas xav tau dab tsi ntxiv thiab? Nuj Sua hais tias, tsis xav tau los, kuv kuj ua tsaug rau koj ntau ntau thiab. Yog hais tias koj tsis muaj dab tsi lawm ces kav tsij tawm mus, kuv xav nyob kuv ib leeg. Lub sij hawm no ces txawm ua rau Paj Dib nws xiv xiam thaj, nws thiaj li tau hawm ib pem nws hais tias, aw, ua li ntawd mas tub huab tais. Ces nws thiaj li tau sawv khiav mus lawm. Lub sij hawm uas thaum Paj Dib nqis theem ntaiv los ces nws kev npau taws thiab kev tig mus saib rau tub huab tais, tab sis mas tos nco ces nws txawm los vau hlo kiag nyob ntawm Laj Lim lub xub ntiag lawm thiab ntag. Yog li ntawd nej puas xav paub thiab hais tias tom ntej pais nws yuav zoo li cas? Yog nej xav paub no ces koj tij tam rau kuv thiab tsa ntiv tes rau kuv thiab na, ces thaum kuv tso phab tshiab ces nej thiaj li pom. Yog hais tias nej saib tas nej nyiam no los ho ua raws li kuv hais na yom. Ces phab tom pais kuj yog hais tias yus kuj los zem thiab na, ces peb mam li sib ntsib dua tom phab tshiab, ua tsaug ntau, bye.